Milegun no dele pap no obo. Bujo na? Te milegune da odak sadon. Hoide bhante amare pogojje borgo mile, Changma mile. Ukkure sulo boggo boggo lega jatte de, sabi bacche. Siyot bhikkhugune silo puri sele, no pari mui mile ora ora diya. Hiya? Sekke dojeyon de milegune. Thagurune yo de. Hona sokro. Buddho age hona. Sekke dojeyon, ukkure paribo ni ar mile da ora? Hi? Hi? Ukkuredi MA pass, BA pass mile thakur guri jade. Hi bujacchu? Eda jemon Ingreji di hobakke. Ini bujong tui. Igune madiyo bat hano ja. Oi, hona. He, igune hi bujacchu? Eda mui binoy bekkani jano. Bangla, Ingreji di hoi dibi ak. Se mile thakur ne hona. Sobat hoi dibi ak. Binoy e romme hoi. Sutro e romme hoi. Ta tumi ode, bah, mile, ibe phondi lage mile buo. Ani? Te igun bole, te igun dangor ya. Chup, te ibak. Tahole no paribo mile re bhoi jedi. Hi? Hi? Salak bejoba. Hi? Sakke yo gujon bole. Morot ta olo khol bajan, tui hi bujo ai? He? Mui bekkani bujo ang. Te sei, MA pass, BA pass mile le guribakke no? Ei, te sale bujhe sekke jugot to jokke oye, te ikkune jodi milere poroje dile no paribo. Tui thik mane mariyo patte na, hoiyo patte na, tui nana dusore tui. Accha, mile do bekkun bojono gom. Ke gom mone ebak. Jugottun mukto obatte nirban jebatte. Se do kiyo agon mile. Ade oda duse batte eda ebak. Tui kena hobe? Oda jona. Ponjaj jon mile gom mile. Siune nirban jebak. Sil baradon. Ai, chonde sul bojon. Kintu mon motong sigun de. Bade amar iyot de puro bujjiya. Mui jiyong no dim. Unore dagi. Tayo miliya, amiyo miliya. Hobang na bakuna? Tayo miliya, amiyo miliya. Te amare kiya no dibe? Kiya no dibe? Tarare hoj pacchi. Amare hoj no pacchi. Hobang na bakuna? Ei, ta ki guribo te? Diya guribo. Kintu sigun mon bojon. Ole thagullo bhalo bak, undi ubon guri bak, bogoda phuo baje bak, bole, thoi, budon mante boni ar. Hi? Te thagule mile unore phuo je je jane la ji. Hi? Te theba gai mile thagur iya ponjaj chot. Te di din bodora di, phidi yola. Kiya, kiya phuo budon. Sot, budon mar bhari buni ar. Thoi thagule mile tara phabo yo. Thagule mile ra phuo je je jane no jai. He? Tui mariyo hate re hona. Tui hi guribe tui? Mile oi jai, otak 20 jon lakki, jona. Gabur mile. Edi do odak oye, ekjon budi boksa bani thagur oi. Hoje, "A, ke ela tumi kibe ki jeni budum budum gora ami durer, te no mari do." Kobake hona. Ami jo te no mari hal, ki jeni ki borat borat gore bechega, ami jo te no mari. Te khul deba thagur loi. Ei na nirban jiye sole bole. Oba ni ya nirban jiye, khona ami de ure. Te uba to se pura te no bator hona. Oi ai mile dogan de hi. Bujhai. Te bare nge mile ai. Toi tara khuje diba. Thauro guri. Ab khure diyo dino mari dore te. Ekpa mochi. Ei na nirban je bakhe balo. Ebar ato. Bijay jora nirban je ori oke. Toi. Accha mile gun ki phabi na bhunyo guri. Tane mileunot lagi phaba nyon. Hi? Te mileune honde tumi ago Prabhu ji, ami ja no paribo ngai. Amar iyot Prabhu ji. Mileune hi honde? Te mui jang te tarare uje dile no paribo ar kun uje bogoi. Ukkune di mile Prabhu ji on bujoi. Manje ki ba koro. Se mileune bujoi boyo jeno baton, nega no baton, thaguro mogoton dogi. Hobake ko. Oyai, ki bake? Siune hi diye? Hene hi hodon di? Thaguro mo wakatte daron. To pari uni akho. Thale no paribo mile. Sekke yo bela hujon se dukkiya. Igun thaguro mo. Jade hai. Buddho takka yo hujon. Ki mile thaguro na hi hujon de? Thaguro mo sigun. Toi ukkune hobang elo bang si. Ukkune bai kuma. Se MA pass, BA pass mile di ya kuri bojon sokke. Siune bujar boyo jeno baton ni hobake khona. Negono baton. Sigun thaguro mo uyo nudi. Hobang elo bang kuma. Toi se college ki guri tui dona. Kintu kom dole agon, ta mok kono pabo no oton. Ene agon. To hobake hi di? Hi di? Ene pabo no oton. Hi hobake? Thale no paribo mile thaguro, ya, sundo yo. Te mile une onda ami udinyak bablo baba diyo. Milegune hi hodon hobar oi? Accha, bhante, morottune do samani on di, pap hade paron. Ami dette morottune samani oine je paron. Ami milegune je samani oi no pari, ami ya albo jabo milegune hi goron re? Ami ya thakur oi no pari. Se sonjay hi hobe je tumi? Tumi do morottune monjang oine te paron loijo. Te ami je monjang, ami, ta yo monjang odak sande milegune de. Te paribo ni monjang guri diye. Mui bijak olong monjang obani, obong hodon, mo obong. Milegune hi honde? Obong hodon. Te accha, bijak olong ni paribakke. Bijak olong ni huna. Hi? Ta je bojong mone etton ne nahi ta gom mone hon jiyan dao. Na, milebo ei hoda mui thauro. Te hi gom mone hor na bojong mone hor te? Gom mone. Oni, te na. Hi? Te bojong mone yo noi bang ne ek dagi. Ede gom mone yo ebak. Bekkun ono harap noi miliya. Gomo agon bujo. Ek dagi ele pap no guribiya. Bujo? Ek dagi ele dojela. Ekko bojong. Hi? Ikko judi gore diyong, ikkune de akko ebo. Te akko ebo. Ei bono biya bekkan dokhol guribe. Bekkan mili obak jiyot bujode hai. Hana? Pije ser 500, 800 porjonto obak koi. Accha, jiyot bekkun 800 mili ola. Bujhai? Te mui honge tumi paribe iye sason guri. Paribong bhante ko. Ami bekkun hara guri jebong. Hona morottun. Ta milegunore goji di ilunge. Te sason guri te paribe ni tumi ho. Hi? A hi o ma, MA pass agon, tara BA pass agon, TV dok potton tara English, tore tui no hojini BA tara tomare tui hoda di. Hi? Na? Te mile thaur agon je 800, bujha? Te ami je dekha asuri, mui goji diyon tumi sason goro, te sudra paribi. Sakka hi ba? Ujure ejon, ei college-o pua ebakke Ottasila pala. Oi, mile hom ebak hona. Prai morottun ebak si Ottasila lua. Te bak hi? Oni. Ukuna, ukuna jonta milegun hona. Te seke ebakke hi? Milegun ebak hom ebak. Song diyo prai morottun ebak. Hona. Akia seke ye milegun ebak kori. Morottun je ebak hona. Ei? Toi sini honna bojong sei. Te milegune pari bangi jani. Ei. Te ekhon so, te Buddho dhormoan paribong ne no paribong? Ei. Gyan thale Buddho dhormoan paribong ha. Gyanan no thale, ei, toja toji guribe ak. Gyanan no thale hona. Ei doja doji guribe. Ane hona. Milebottun gyan no thale ta no dojebo. Doja no dojebo. Tomatte gyan thale no dojebo. Jemon brikko je dojelo. Se hi? Gyanan nei di. Romite dojelo. Te romite bes mui gele ta songo dan gore. Te to majo. Bujo? Te otto poriskar dan gore. Bes punyo gore. Mui toma papani logu gojjo. Pap gule ba ye gule. Bes punyo gore. To ya, abe enya nyiya olo. Te honna bojong sei, bot gele ekbar sot jagor be, pani boje goi, bekkani gore goi te. Lumi diye ai. Te se nyiya de, ya jai. Hi? Ei. Te senne ole Buddho dhormoan hi paribo, no paribo go? No parile sube jabe Islam obo, oi mukhor. Sube jabe jano goi, Buddho dhormoan mile motte ase no pare, loli uri no pare, mile motte kiyet bajiyo no pare, te sinit pare, ho mui ebarat bichar gurim bekkunottun, hi pariba no pariba Buddho dhormoan, hokka hona. No parile sube jabe Islam goi. A Changmai honde, Bonobhante sele mogo sari diya puribo, puyo sari diya puribo, no paribo ta loi. Bot ko Changmai. Tare sele mok pua hi diye, bek sari diya puribo. Te? Te ta dokke jodi ola hi diye? Mok pua bek sari diya puribo. Tahole tumi Islam oi jao. Islam ole mok pua loi jei pare. Jua? Ekhon so tumi milegune hi bujo? Te ei milegune suno. Orthat milegune morot loi jei no pare, Buddho dhormoanot hona. Motte mile loi jei no pare. Te thele hi oye, mile motte thele pap oi, loli ole duk pap oye, ekhon gyan degongotte. Te bo loye, ei duk pebo, nek loye, ei duk pebo. Thele pap oi. Loli no ole suk ye, no tele punyo de. Ei Buddho dhormo hoda hoi dilo. Hola dagore hoda noi, hobangi hona. E mile motte no tele punyo oye, suna. Mile motte loli no ole gide, duguno baji ar. Ei je tumi, ye duguno tumi loli oye. He? Te ini program de hobangi. Na. Kiya, sinye gom Lokki Rani ta mojje. Te dattun bai pho baji ya phawal te tini mija ora no hoi. Mongol mono goro jana, sidu gom obo, no jem gor bande mui. Te do dustumi gore bujoi. Ta yo dok buji saje. Yo dele ekla chok ta papan iya obo. Sidu gole da te dustumi ama diyo se ta une pho baje. Ei je mui jana no jem gor bade mui. Te idu ese, bujo? Kuno mojje jibe. Te tara ekka purana jana te ho. Ye pap gojjong hona. Ha, hi jot gela, uno aju pho bade dia phari buni aju. Te jot ese ekka te punyo obo. Ei jite mile gun jot ejon de, bujo? Jot ekka sare ba. Ye mui awang hine na hona. He? Te mui no thebe? He? Te iguli di lori lak, yau aro. Hi? A mile gune hi hon hobar? Ikko di dore, mile no ebong ar hon mile gune. Ekko ta guri di mile dore, mile gune hi hon de? No ebak bole ar. Hi hon? Siyan obak. Bujo? Ei je mo sijonor hoide mile no dojjo, mile iye no baccho, milegun se no dakko, milegun mok no jukulona, ebar saotte bujo? Milegun mok no jukulona, se no thana, no dorana, siyat no bajana, punyo oye. Te mile yo tumi yo, tumi yo nak no jukul dibo. Bujani? Mile yo nak jukule na, ei rumi ta nak jukul diye noi. Te milero duj age. Tahole bujo te Buddho dhormor agatte nega oino bhai hona. Mogo oino bhai. Ar jodi hon Buddho dhormo no paribong, ha, tumi jodi ha mile motte, tahole tumi Islam o, tahole Islam o, ki diye? Ki jana koi? Na, Islamot ponjattor holiyo bhab nei. Te idu do ei mile duri ono bara bhai mora je ne paribo ni a? Ye Bangal hi ya? Oh. E Bangal hali. Igua Marma eme bak Changma mile loi. Bujo ai. Te ta jameibe mot khai. Tui ta mokkoi hoje hi, ode mo jameibe mot khai. Bujo hai? Te sibai hotte tui Mok mile ode hoi no dilin doi. E Changma mile je bono madre hoje tui je mot khai. Bujo hai? Te ki hotte? Hoje hoje mot khai. Tui bono madre hoje tui. Te hoi goi piji mastor Mok mile chun. Gabur. Bujo hai? Sigune Changma hoda janon. Mui elo melo me igua Changma mile huye gi, mot khai edokke guri. Agia no hodong gor se Mok milegune. Changma mile giya, Mok mile bek hoi dibonge hor, mot khele. Bana Chang mile giya, se Mok milegune gi donde. Mok mile bek hoi dibonge mot khele. Te mot khele ami hoi no dibonge oi. Hona hi hone. Siyot Mok milegune olode, ami bek hoi dibong, mot khele. Te mot khele ami hoi no dibong, bujili? Te ekhon tahole mile ikkune hi prarthona gotton de, idu, Bhante ami prarthona guri, mot khiye jamei no peiba. Mot khiye jamei no peiba. Orthat mot no hoiye jamei phanba. Ei, te do iye duk hoibo mot khele, mile do bejaron. Na, taiyo hai mot. Te khai no hai mot. Mile yo anda hi mot. No hai? Ei, ete bejara boje tole. Te mile honde kune mot khiye jamei no bang. Bujo? Te ta, te mot no khele te huji boje. Bujo? Te yo osubidha hebo mot khele, osubidha hebo no hebo. Ei, te tui mot ta no hai, te yo huji hebo. Bujo? Te mot khanagan besi dus koi. Onek khoti gore, porokale, ihokale, gyan no thebo. Bujili? Te ekhon bekkune khan, Rangamacchar bekkune mot khan. Bujili? Te ekkune sorkare hotte ki, Bangalune mot no gojo, Changmagune hadok, paharigune. Mot khele tumi rajyo areba, odik todi mot khele tumi jaga jomin areba. Bujhon? Se mot khele hi oye, jaga jomin areba. Bujhon? Ei je bana goratte tumi mot no gojo. Bujile? Mot khele hi je jaga jomin areba. Bujili? Iya bortoman te Bandarban, hoto hajar Rohingya probaj gojjon di. Bandarban sini, sini hi bekkan? Ma, iya, Musolman no oba? Idu iyo probaj gori dibakke. Ei jale mui degongotte paharigunor bipod. Idu te mui brigade tere koyong di sile. Tumi manuj bek, Bangalun, Bangladesh ar ekkena. Hill Tractor dile ki hulebo tare? Tumi bad na, tumi, tomare bad. Tara idu mujungedi hulebo Hill Tractor. Goda Bangladesh-an bak golle tarare no hulebo. Mui degongotte, oi noi. Goda Bangladesh-an ide bak golle tarare no hulebo de. Tumi bad hona. Tahole tumi hudu diba ho? Ikko biya, jun gomala jemme hotte, hoide Bhante, jatto rajyo age sibe manuj, jatto rajyo nei sibe hoide posu. Te holo de, hoide sir, posuttun hoide rajyo nei. Hi hotte hona? Posuye jongole jongole than. He? Ami manuj, amattun Bangladesh age. Hi hotte than? Tomare hi hotte tara posu? Tomattun ki rajyo nei? Te hotte, hoide manuj ole sibettun rajyo lagibo. Posuttun rajyo nei. Te tomare hi hoyonde tara? Posu, tomattun rajyo nei. Te posu bole jongole jongole thago hoyoni. Bujha? Ei, tahole tara manuj hon. Tumi hi? Posu. Ar tomattun ki rajyo nei? Tara manuj bole rajyo agede. Tahole oi ei hoda sojjo ni. Tara, tumi posu, tara hi diye? Birat hai prokito manuj. Oni? Tattun rajyo agede. Ei ta idu Hill Tractor mui tara hoyong brigade-re. Idu hi gotton de? Raja shokti, ostro shokti, jana shokti proyog gotton tara. Tin shokti, tin shokti jodi proyog goro, tumi iyotte pada. Ta hi shokti proyog gotton de? Raja shokti, ostro shokti, jana shokti. Ei 5-6 koti jodi Bangal ejon, tumi paribe ni lalo mare? 6 koti Bangal jodi bole dile ki paribe ni? Tarpor ostro shokti, military jodi 40 koti ejon, 40 lokkho, paribe? Raja shokti proyog goribo. Te Shanti Bahini paribe? No paribe. Tomattun ki raja shokti nei ho? Ostro shokti nei. Tomattun ki jana shokti nei. Tar ei Bindu Mongol bua mui jiyonge tara ghorotte muba suri. Ikko bole military officer-e hoye de, hoy je, "Tumi amar loi hi tali mariba? Tomare no maribong, dibe uri manuj. Logedi jine bekkune jodi mudi diye, bekkun baji jiba." Sa, hi hoda ho? Mara no puribo. Changmagun hi diye? Hoi agadi bole mudi diye koi Bangal hule de, bekkun baji jiba. "Tomare no maribong," sa, hi hodon de? Dilip piya. "Tomare no maribong," de, mudi dile obo. Sadi, bekkun baji jiba goi tumi. Mara no puribo te. Tara manuj bile ki Allah hoton de ai. Ei jala tara honde, ei more bele tara de honde, ekkla ki Allah hoton de, a khara sogo dino de. Bujhaj? Ei bono manje, ei te songsar duniya tyag gocche, duniya nei, ei dega jai more bele ekka de honde sogo di, ei sahitto hajon je hono momon se jala dibakke, tomare diyang noi. Tara manuj bile gonye no tore, ekhon bujha? Tara hi diye? Ei je brigade-e hoide mane, "চাকমা ডরাই না। শান্তি বাহিনী আমি চাই না। চাকমা, আমি ভয় করি না।" "শান্তি বাহিনী আমি চাই না।" Kiya? Tara honde 13 koti ha. Tumi honde bekkune milinei, Kuki, Mok, Sutro milinei sar lakh. Ta dole bangi gelo. Changma honde ekkore sari ser lakh. Bujho? Bekkune milinei Hill Tracts-o honde sat lakh, sari sat lakh porjonto hon. Ta dole bangi, tara do 13 koti. Ei je tara no doran, bujho? Ekhon tahole ekhon je, ekhon mui ekko proshno goronge, ekko tara brigade-e ejon ni, ei dhormo loi. Iyot te dhormo toma dhormot aho maje di pare no pare? Manje hor. Hoide, "No pare Bhante aho maje." Age aho maje jor langa matrot. Bujon ji. "Toma dhormot manje jobin hari loi pare no pare?" "Ji, ji," hoide, "Bhante no pare hor." Hoide, "Biyani obo hor." A jobin di hari lor. Ei, ita jururi gan. Mui bijaranga, "Toma dhormot manje jaga jobin hari loi pare no pare?" Hoide, "Bhante no pare hor." "Toma dhormot aho maje di pare no pare manje hor?" Hoide, "No pare hor Bhante, norok puri jai hor." Te aho maje maje don. Te aho mora dhormo. Toma dhormot hingsa gotte pare na. Ahingsa poro dhormo. Te sande bediya mane maro. Toma dhormo bole ahingsa poro dhormo. Bujhon hola ni? Toma dhormo hi diye? Hono jibone hingsa guri no pare. Te sande bediya mane matto. Amar iya manon, ei to tumi to Buddho dhormo no mano. Bujho na, ekta ekta taiyo dhoron, tomare bhul dhoron de. Tumi Buddho dhormo no mano. Toma dhormo hotte ahingsa poromo dhormo. Hono jib hingsa no guriba. Te ar tumi ki hingsa goro? Taiyo hon de, tumi Buddho dhormo no mano, tumi Buddho dhormo biswas no goro. Taiyo no maton, tara nije hola, tara dhormot hi diye, aho maje di no mane. Hona? Poriya jobin. Ei, te Ramghor gilung. Birat, birat biblak Musulmane gotton, dekkongoi. Ramghor gilung. Te sudu Marma ecchon. Atto bidire hoilung, "Accha, ei jobinani hi tumi hi bechcho na hari loiyo?" Se Marmattun bidire hoilung de, "Ei jobinani je hone je age, ini hi tumi hi bechcho na hari loiyo?" Tara hola ke hoyekjon Marmai murubbi hulani, hoide, "Bhante, bechche jeye hor." "Bijile mui no parim ar hoi. Hari lole ekkena hoi di parim. Bijile, ta bije henjan guri bechcho?" Hoide, "Ekka sotta bechche hor." "Henjan guri bechcho?" Ui, hi holo bele Bangalottun horjo oyon. Bujo? Ke bondok diyon. Ese ni bele sotta guri bechchon de. Bangalottun hi di horjo oyon. A bondok diyon. Ese sotta bechchon, bujo ni? Te ekhon so, te ikko Tibire puo, college-o puo. Te hotte je Ramgor. "Bhante, ama jobinani hali ni jadon. Tumi class four wala hoi no paro nei." Tibire oi hi hotte? "Sorkare ekkena hoi no paro tumi?" "Mui parim hoi. Jodi hali nile hoi di parim. Ar tumi jodi bijile, mui hoi di parim na. Karon to jobinot bijile mui hoi di parim na. Hali lole hoi di parim mui." Biyani hi goron? Bujo? Ei je juji hotte. Hoide, "Bhante, ei jara jara Bangale hali loi, ami bekka, ami ferot dibong sini." Hoide, "Biyani guri no guribo." Te hoye, "Jara jara jodi, hintu jodi biji than, pahari, ami sini hi di pattong noi." Te ekhon mui bijor mote tumi hi sotto de bechcho de, te mirung, sidu Bangal noi jonne. Te ekku suno te bechchon de bele sini. E mui jodi sidu gele mirunge, te Bangale, "Bhante, ara ini hini loi jeye hor. Ami hono hali no loi." Hi hobak? "Ini ami tenga dine loye." Oi bele beton gaji oi. Ar tui Bangalore hot duj dibe tumi? Hi? Hi? Eni. Iyete. Hao hali. Ije hoi bojor ol. Se Marmagune hi uje jobinani Bangalottun bekkani bechchon. Burmat jebatte. Bujo han. Te jene je, sigun bek dhoni manuj, Marmagun, thago je majon. Te Burma jiyon, Burma tara no rakhai. Te ne echchon doi, ukkure sigun poriye do gabur guri ya. Tara jobinani bechchon te. Te ukkure hoda tui jobinani yo bejor. Te tholi bela jilo. Iya, se Marmagunore hon, "Ini ha jobin?" Hoide, "Amar hor." "Te ini hune hai?" Hoide, "Bangalor." "A hene olo?" Hoide, "Bechche jeye hor." Marmagune hi golakke? Hattun Bangalottun. Ukkune se Marmagun bekkun gorib, Bangalor manuj sigun odu kabor uri ottun kuri. E tara to tumi ide bijile jobinani? Hona, e jobin hi loi paribe ki? No paribe, karbon loi patta noi, ha? Ei ukkure se Bangalo dhoni oyon, te Marmagune se oyon ki? Gabur guri padon. Bujili? Te ekhon tomar, duitta tomar age. Ar tumi hi jobinani bejo? Bujili na? Te gotte mui te jobin no bechchi. Jobin bijile sen loi paribe tumi, Marmagune? Paribe ni? Tattun to tenga age. Ei je, idu je agon, mui je hotte idu jobin areba. Bujo? Idu je Bangal agon kune. Te bidejje sorkare tara tenga dibo. Hona? Tenga dile, to jobinan ek lakh, di lakh di kini lobak. Te bijibe de noi? Hona? Tui se kini bekkani hali lobak. Bidejje tara tenga dibo. Hona, hona? Bidejje kini tenga dibo tara. Lo, kini lo. Te tumi bijibe de noi? E pahari gun je uju kichchu nei, gyan nei, buddhi nei, kousol nei tumi. E bola, e Bandar Ramgolondi bohut jomi sundor sundor bil areyon de. Te sini paribo ni? E, te ekhon hi gora jai kuni? Te jobinani bekkani areyon, banga jobin sini honna na bangiyan. Marmai bangiyon. Tibiriyai, Sangmai bangiyon. Se banga jobinani dol huli huli guri tara gotton de. Te ini duchan thase. Te ara kamela hon bele. Tora hoje Allah no mano hor. Tora hoje Allah manche, te takla ijala tora dol. Tora Musulman hoy. Bala amolot hi honde? Tora Musulman hoy jagoi. Tui Allah no mano tui. Tahole tomar hi Musulman o buribo? O buribo na buribo na? O buribo. Hoi, bikku ne no batta. Khawa le boloton. Mile duri nijaton. Bikku yani. E Buddho dhormo ageni. Islam na Christian o buribo. Obosta harap idu. Te Buddho hotte hi? Jibon jok, onyo dhormo no jana. Jibon jok, onyo guru asroy no lona. Te tumi je onyo dhormo jana loi. Bujile? Te hi koi na, Marmayo Christian don, hona? Sangmayo Musulman don. Boruyo Musulman don kune? Oi na no? Marmayo Musulman don kune? Sangmayo Musulman don. Tamor ki diye? Boruyo Musulman don. Kiya? Te indi gori uwa. Orthat, idu tumi ene rag guribiya. Saguri nei. Ei jikko Changma mile bohut guri MA pass gojjon, saguri no padon. Buja? Te tui Musolman le hola, tui Musolman lobe ni ho, tore ekkan saguri dibo. Lobak hoye noi? Hona? Tui Mong mile ekko MA pass. Saguri no par hona? Te ekko Musolman le, te tui ekko Musolman lobe? Tore saguri dibo. Te lobode noi? Te tumi saguri dibe, dibe, dibe. Ei, ei. Tahole Mong mile, Changma mile, igun ki diye? Sob Bangal loi guri boibo. Buja? Obosta harap. No paribo ar idu. Ekhon mui hotte tumi sil palo, mod no hoyo ar, bujani? Sil pale ine muri gele sorgot jogoi. Iyan to bala. Ani? Te mon no palo sorgot jogoi, to ekla norogot no pojjo, buja? Te mui onurot, ekla prani hotta no gojjo, suri no gojjo, bebisiri no gojjo, misa hotta no gojjo, mod no hoyo. Buja? Are mui onurot goron ekkan, ei nari nirjaton, nari bodh, nari ottachar no gojjo. Te Bhogoban Buddho hotte je jat nari nirjaton, nari bodh, nari ottachar gore, se jati dhongso obo, se jati odhopate jebo. Bujon na bujo hodani? Je jatir moddhe hona nari nirjaton, nari bodh, nari ottachar, se jat ki diye dhongso obo, odhopate jebo. Te tumi mana gorot te sini no gojjo, bujo? Ei, bujo ni? Ei prottek muhurte ekkena onurot, tumi narire sadinota dibar. Buddho hoide narire ki de sadinota dibar. Milere ki hoide? Sadinota dile mar gobalo na. Narire odhikto odhin ole monan horbo hoi jai. Horbo ole duk pan. Ei bujo? Ei mileyo ekko sadin san. Koi mile honde amiyo probojje obong. Moiyo honde. Mo no pariyo probojje oi. Te morot to jara jara loiyo ho. Te mile ekko jara jara paribo ni, paribo ni? Te hon probojje obak. Te mui do tomare suk di pattung noi. Buja, mile idu gele bhikkhuni obar sante. Buja? Mui do sugi di pattung noi tomare. Eh? Te itara le jum. Te igun do sugi di aram. Te mile paribo ni? Mile une ki hon bujo? Tumi jodi bone guri daga, amiyo neng neng guri de paribo. Mile une, tumi jodi bon olo, amiyo neng nang obo. Tumi jodi nirban so, amiyo debong nirban. Mile une ki hon, he? Tumi jodi dukko mukti o, amiyo dukko mukti o. Te mile une proshno ole kuni, motte jini pare, mileyo pare. Motte jini MA pass, mileyo MA pass oi pare. Motte engineer, mileyo engineer oi pare. Motte MBBS doctor, mileyo MBBS doctor oi pare. Age no pattung ami. Ami je motte tole thedong. Oi, bastobik siyar gorong. Te motte jini pare, mileyo pare de noi? Pare, doctor, engineer, MA pass oi pare, o, eh? Ei, hintu tai honde ami dukko mukti usola di okkore mile thakur daktar bede, no paribo idu. Sei, accha, mile thakur eba gai, mo gai, tara hona sugi di, mui do sugi di batu. Sei, paribo ni? Ta igun do jala di jot pati paribo. To gahor mile gode paribo ni? Ei, no paribo idu, Burmat paribo. Te tara yonge mile thakur tenga bai lagibo. Poi koti tenga laga siyonge. Ekkan didun bui, 25 foot ojol guri gire puribo. Pakka. Podol banga diye guribo. Sidi ekkan doroja tala mari tho guribo, nirapot thakke. Ei bade tale paribo ni idu? No paribo, Bangladesh bade, ei gira lagette. Te mile thakur ole hudu gole 25 koti tenga lage. Ta hoyonge seni ole paribo puje. Ei bade jot pai tale ottechar no obo? Eh? Te Burma idu do sidu rokka pai. Te haje idu di mile puje ole hi lagette? Gera. Pattoro gera. Te sidu doroja bani tala mari thona. Hona? Ei sidu library age, daktarhana age, mile thakur o puribo. Mile MBBS. Sidu tara sikkha gora puribo sidu. Bujiliyo? Te hoyonge mile thakur ole 25 koti tenga lage sidu. Huru kola hona? Gera diye bole taratte. Amatte gera diye no hoibo. Ama mototte jo gera, ar taratte je gera lage. Taratte je gera lage hona. Tara ottechar guribakke. Ei motore do no paro. Ei je, te Burmat pare, sidu do protirup de ase. Bujiliyo? Ei jala idu no paribo. Te mile ikkune puro jao dak sa. Udin ekko burgo mile ecche de, BA honours ya, ine masi satri, gabur mile, thamai ecche. Bhante ar maya o bata no khai, sokka di dai, ode dhyan gore. Hoide ai sicche oyom go, burgo mile boi di hotte. Ai sicche oyom. To sicche to obe, tore honne sogi dibo, mui to sogi diba to noi. He? Tui gabur mile ai, idu tebe, tore sama chocche lage, bakkoi Bangale jebak, tore idu, mui to bathroom na sogi di. He? Tui je andas guri ki puro jodi paribo? Paribo ni hona? Tui tale hona sogi dibo? Ei ottechar no, ei je mui mile pore bujje na hila hette. Gera lagibo. Bujon? Gera bidire ta tala mari dogribo tara. Te nirapotta obo, oi na? Oi ni? Ene ujje ujje ekko mile to jiyode. Te tara ejo je biroto no lagebe koi. He? Te kaje no paribo. Bujon? Te ekhon Buddho dhormo khenan guribo idu, e Bangladeshot kode? Ei, tahole Islam o puribo. Tahole Islam o puribo. Buddho dhormo jodi no paron, tahole hi? O puribo. Te Buddho dhormo tahole kothin, duk, bo loi no pai, bo loi te no pare. Te Islam dhormot 50-ttoro hono pap nei, 100-tto bo loi thele hono pap nei. Joto bo loi ja, toto suab, toto punyo tara. Joto hi diye? Ei, tahole bon ole pap, te mui mane bo honde idu ese je, bodolok kuna. Bonobhante je bekkan bala lage hor, hub balo. Bon aiye ekka harap. Hi ole mui mane bekkan bala gom pan. Hole bon ei jatun. Sere kena harap. Tahole hi? Bonobhante jan harap peye ayo. Bekkan bala. Hi? Hi? Tahole tumi bekkune Bonobhante harap hode ayo. Agiya. Bonobhante to ki hole bo sari je guribo. E chairman jodi Bonobhante hoda suni, ta bo to sari je guribo. Te ta bo more harap no hobo. Ei. Na. Noi. Milegune bejar obak. Accha, bekkune to modu eton, proboje on. Bujo? Te milegune bejar no obak. Te na gore te bek jo bulo. Te moro bipod age, te se bejar oba. Hi? Na, bejar oba. Amare bhut te hoba. Hi hobakke? Nala hi diye ta, ta hi hoba, more Bangla sorkar baneba. Tara Santi Bahini ba, thosi chok guli mari dibo. Hi hobakke hona? Ei, tui puro Santi Bahini sa, sa, thoso magor ni. Tui amare hi diye puro jalo dibi. Sicche un hi diye? Guli guribo. Tahole hi obakke mile obakke? Bonobhante hi hoide? Bangla sorkar. Seyo bipod age. Porobojje dile de, nole guli guribo. Na, oi na noi na? Ei, udu ekko guli guri don bo, khara suri Bonobhante sicche de. Sibeyo guli guri don bo, sudum guri sej. Tui hi guribe tui? Tui hi mariyo patto na, nale tui guri patto na. Te kore mui sabodan jongor tagi, mile mone sabodan. Tui biharot ei pariba, tui pap no gojjo. Sabodan. Sabodanor mar nei hoye. Tui prottek gojjo sabodan o. Bikkuye sabodan. Mileyo sabodan. Moro to pap no obo su. Tumi sabodane theba, bujo? Protteke sabodane thele suk ha. Punyo oi, te mukto oi pare. Tumi protteke tumi bekkune punyo goro, pap no gojjo, bujo? Punyo oi suk dibo hona. Pape te hoto dibo. Bujiliya? Pap golle sasti hibong hona. Punyo golle puraskar dibo te. Te prottek upasok, upasika, protteke tumi punyo ham goro. Pap no gojjo, bujo? Mana guri jawab do, pap golle ida tugibiya. Pap golle hona. Punyo golle jidibiya. Gyanir joy, ogyanir porajoy. Dhormer joy, odhormer porajoy. Odhormo golle tui tugibiya. Ogyan ole tugibiya. Bujhile na? Te bekkune gyan ok. Mui prarthona guribe, gyan ok, punyo ok. Kaje gyan punyor darai joyjukto oi paro. Bujo? Ha, gyanor darai, punyor darai ami joyjukto obo. Ami jodi ogyan oi, pap guri, ami porajoy obo. Bujhile? Aje porajoy noi pap. Ini hote age, bujo?